Ողջույն, սիրելի Աստծո ժողովուրդ, յուսով եմ բոլորդ լաւ էք։ Արդեն հասանք այս տարուայ աւարտին։ Հետաքրքիր է, չեմ գիտեր այս անցող տարուայ մէջ ինչպիսի օրեր ունեցաք, ինչպիսի ժամանակներ, որքանով օրհնուեցաք, որքանով մարտահրաւերներ ունեցաք, ինչ հարցեր պատահեցան, չեմ գիտեր ընդհանրապես ամէն մէկուդ հետ ինչ եղաւ, բայց լաւ լուրը ատի է, որ նոր տարի ունինք առջեւնիս։ Մենք կ'արտայայտուինք առանց մտածելու, որ կ'ըսենք նոր տարի, չէ՞, 2026, եւ այդ նոր տարիի մեջ իրականության մեջ կա աղուոր բան, որ ինքը նոր տարի է, ուրեմն նոր հնարավորություններ, եւ հիները պիտի անցնին եւ ամէն բան նոր պիտի ըլլայ։ Եթե նորը կա, ուրեմն յոյս կա։ Այնպես որ աւարտին հասաւ այս տարի եւ կ'ուզեմ քաջալերել ձեզի, որ իրականության մեջ կեդրոնանանք ինչին վրայ որ պէտք է կեդրոնանանք։ Այս տօնակատարությունը, նոր տարուայ մուտք գործել իրականության մեջ մեր փրկիչին, մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսին ծնունդն է, եւ այո, գիտեք, ուտելիքը, խմելիքը, իրար հետ ժամանակ անցնելը, խնդալը, խօսիլը շատ աղուոր է, բայց ամենակարեւորն է եւ շատ աղուոր կ'ըլլայ, որ բոլորս կեդրոնանանք այս տօնակատարության կարեւոր բաժինին, որ մեր Տիրոջ ծնունդն է, կեդրոնանանք, ըլլանք աղօթքի մեջ, կեդրոնանանք իրեն հաճելի ժամանակ անցնելու եւ իրականության մեջ թող կեդրոնը այս ամէն ինչին, այս ամէն ժամանակին, որպես նոր տարուայ ծրագիրներ, չեմ գիտեր ամէն մէկդ ինչ պատրաստած էք, ուր երթաք, ինչ ընեք, բայց իմ աղօթքս է, որ ուր որ երթաք, ինչ ալ ընեք, այս ժամանակաշրջանի մեջ թող Տիրոջ հաճելի ըլլայ, թող Տէրը ըլլայ կեդրոնը, թող իրականության մեջ մեր սրտերը, մեր մտքերը, գիտեք, այս ժամանակվա մեջ իրար նվեր տալ կ'ուզենք, կ'ուզենք ուտել, խմել, ուրախանալ, բայց ամենակարեւորն է մենք ուրախ ըլլանք մեր Տիրոջմով, ուրախ ըլլանք, որ ինքը ծներ է, շնորհակալ ըլլանք, որ ինքը ծներ է, որովհետեւ 2000 տարի առաջ Յիսուս Քրիստոսը ծնաւ, Էմանուէլ, Աստուած մեզ հետ եղաւ եւ գիտեք, Աստուած փրկության ծրագիր ուներ մարդկության համար, ադոր համար մեր փրկիչը ծնաւ եւ այսօր իրականության մեջ ասկէ աւելի լաւ լուր չի կրնար ըլլալ մարդկության մեջ, որ փրկություն կայ եւ այդ փրկությունը մեր Տիրոջմէն է, Յիսուս Քրիստոսէն։ Ադոր համար այս ժամանակվա մեջ կը քաջալերեմ, որ ձեր կեդրոնացումը ըլլայ տօնակատարության կարեւոր բաժինին եւ ըլլաք աղօթքի մեջ, ժամանակ հատկացուցեք անպայման ընտանիքով, ընկերներով, ուր որ էք, փնտռեցեք Տիրոջ երեսը, շնորհակալություն յայտնեցեք, գոհության աղօթք ըրեք, որ ինքը ծնաւ եւ ինքը մեր հետն է եւ իրականության մեջ ամենալաւ տարբերակն է, ամենակատարյալ տարբերակն է, որ եկող տարին մտնենք աղոթքով, մտնենք եկող տարին յանձնած մեր Տիրոջ, մտնենք իր կամքը փնտռելով, մտնենք ըսելով՝ «Քու կամքդ ըլլայ», եւ նորէն, այո, խնդանք, խօսինք, ուտենք, խմենք, նորմալ է, բայց կարեւորը այս ամէն ինչը թող հաճելի ըլլայ մեր Տիրոջը, սիրելիներ։ Իրականության մեջ, այո, առջեւնիս կայ նոր տարի, եւ ես, ինչպես դուք, շատ կը լսենք մարդոցմէ, որ տեսնենք աս նոր տարին ինչեր ունի տալիք մեզի, տեսնենք աս նոր տարին ինչ անակնկալներ ունի մեզի, աս արտահայտությունը շատ կայ։ Եւ իրականության մեջ, այո, որպես մարդ ամեն ինչ չենք գիտեր մենք եւ շատ բաներ չենք գիտեր Աստուած ինչեր պատրաստած է գալիք տարուայ համար մեզի, բայց իրականության մեջ կրնանք այսպես ալ ըսել, ոչ թե միայն տեսնենք Աստուած ինչ անակնկալներ ունի մեզի եկող տարուայ համար եւ ոչ թե ըսենք՝ տարին մեզի ինչ նորություններ ունի, ես կ'ուզեմ քեզի հարցնել՝ դուն ինչ նորություններ ունիս տալու եկող տարիին։ Ասիկա նորեն շատ կարևոր հարց է։ Գիտես, որովհետև ես միշտ կ'ըսեմ, ամեն ինչ միայն Աստուծմէ կախված չէ, մենք մեր բաժինը ունենք, Աստված իր բաժինը ունի։ Ադոր համար հարցում՝ դուն ինչ պատրաստված ես տալու նոր տարիին, դուն ինչ պատրաստված ես փոփոխություններ բերելու եկող նոր տարիին։ Նայեցեք, մարդիկ միշտ հակառակ կը մտածեն, Նոր տարին ինչ փոփոխություններ պիտի բերէ, նոր տարին ինչ նորություններ ունի, չէ, դուն ինչ նորություններ ունիս նոր տարին, որովհետև թիվը ոչ մեկ բան չի փոխեր, այլ դուն կրնաս շատ բան փոխել, և մանավանդ եթե Աստված քեզի հետ է և դուն իր հետն ես, անշուշտ շատ բաներ կփոխվի։ Ատոր համար դուն ինչ պատրաստվել ես փոխելու, դուն ինչ պատրաստվել ես նորություններ բերելու քու կյանքիդ մեջ, Եւ ես կրնամ քաջալերել մի քանի մտքերով արդեն. պատրաստվիր փոփոխություններ բերելու կյանքիդ մեջ, որ ավելի Աստուծոյ ճանապարհներուն մեջ քալես, ավելի սրբութեան կյանքով ապրիս, Աստուծոյ սիրով լեցվիս, իրականութեան մեջ ավելի Աստուծոյ հաճելի կյանք ապրիս եւ հեռանաս այն ամէն ինչէն, որ իրականութեան մեջ Տիրոջը հաճելի չէ եւ Տիրոջ ճանապարհներուն մեջ քալես։ Եկող տարին ավելի ճանչնաս Աստուծոյ, ավելի մեկ խօսքով մտերմանաս իր հետը եւ տեսնես կյանքիդ մեջ ինչ բաներ կա, որ պէտք է դուրս ըլլայ, դուրս հանես, ինչ բաներ կա, որ պէտք է աւելնայ կյանքիդ մեջ, աւելցնես, ընտանիքիդ մեջ լաւ փոփոխություններ բերող ըլլաս, ընկերական վայրիդ մեջ, շրջանակիդ մեջ լաւ փոփոխություններ բերող ըլլաս, ծառայութեանդ մեջ լաւ փոփոխություններ բերող ըլլաս, իրականութեան մեջ ըլլաս քու ամենալաւ տարբերակը։ Տեսա՞ք ինչ հաճելի է, որ երբ որ մարդու միտքը կը փոխուի, մտածելակերպը, շատ բան կը փոխուի։ Կրնայ ըլլալ դուն մեկն էիր, որ կը մտածէիր, աս եկող տարի ինչ փոփոխություններ կը բերէ, ինչ նորություններ, բայց հիմակուընէ սկսիր մտածել, եկող տարվա ինչ փոփոխություններ պիտի բերես եւ ինչ նորություններ ունիս տալիք դուն նոր տարին։ Եւ ես քեզի ասեմ, եթե Աստուծոյ ձեռքը բռնած ընես այս ամենը, Աստուծոյ ձեռքը բռնած, Աստուծոյ յուսալով, Աստուծոյ կամքը փնտռելով փորձես փոփոխություններ եւ նորություններ բերել, ես քեզի մարգարեական ասեմ, անպայման նորություններ եւ փոփոխություններ կու գայ քու կյանքիդ մեջ, եւ ոչ թե միայն քու կյանքիդ մեջ, այլ քու միջոցովդ ուրիշ մարդոց կյանքերուն մեջ, ընտանիքիդ մեջ, ընկերներուդ մեջ, գործիդ տեղը, ծառայություններուդ մեջ, որովհետեւ ամէն ժամանակ այդ մարդը, որ Տիրոջ կամքը կը փնտռէ, Տիրոջ կը հաւատայ, Տիրոջ հետ ձեռք ձեռքի կը բռնէ, ինչ որ բան մը ընելու, չարին բարիով յաղթելու եւ մեկ խօսքով տարածելու մեր Տիրոջ խօսքը, բարի լուրը, որպեսզի մարդիկ լսեն եւ փրկությունը ստանան։ Սիրելիներ, Աստուած օրհնէ ձեզի շատ։ Տարի մը անցուցինք, նորէն կը շեշտեմ։ Ժամանակներ եղաւ հոգնած էինք, ժամանակներ եղաւ ուրախ էինք, ժամանակներ եղաւ տխուր էինք, ժամանակներ եղաւ օրհնուած էինք, ժամանակներ կար, որ լեղի էր, դառն էր, բայց իրականութեան մեջ ամենալաւ լուրը գիտեք ինչն է, բոլոր անոնք, որ Տիրոջ հետ են, Տէրն ալ իրենց հետ է։ Նոր տարի, նոր հնարաւորութիւններ, նոր առիթ, նոր յոյս, ատոր համար կ'ուզեմ սրտանց օրհնել ձեզի Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Աղօթքս է, որ Տիրոջ, մեր Տիրոջ երկնաւոր Հօրը սերը, խաղաղութիւնը, ուրախութիւնը, օրհնութիւնը ըլլայ ձեր նոր տարուան մեջ եւ ձեր կեանքի բոլոր օրերուն մեջ, ձեր ընտանիքի մեջ թող ըլլայ Աստուծոյ միաբանութիւնը, ձեր ընկերներու մեջ, ձեր ձեռքի գործը թող ըլլայ օրհնուած, ձեր մտնելը, ելլելը թող ըլլայ օրհնուած, ձեր որոշումները թող ըլլայ օրհնուած, ձեր յարաբերութիւնները թող ըլլայ օրհնուած։ Յիսուս Քրիստոսի անունով սրտանց եւ ամենայն սիրով կը հռչակեմ ասիկա ձեր վրայ, թող Տէրը օրհնէ ձեզի եւ Տէրը պահէ ձեզի։ Թող եկող տարին ըլլայ քու կեանքիդ մեջ, իրականութեան մեջ Տիրոջ հաճելի տարի, բռնուիս Տիրոջմով, որոշումներդ առնես Տիրոջմով, քալես Տիրոջմով, մտնես Տիրոջմով, ելլես Տիրոջմով, այնպես որ, սիրելիներ, Աստուած օրհնէ ձեզի, եղեք Տիրոջ հետ, մեր Տէրը ամէն ժամանակ մեր հետն է։ Էմմանուէլ, Աստուած մեզ հետ, Աստուած օրհնէ բոլորիդ։ Ամէն։ Շնորհաւոր նոր տարի եւ Սուրբ Ծնունդ։